ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵓⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵍⵇⴰⵏⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷ ⵓⵙⵍⵥⵕ, ⴰⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⵓⵙⵍⵥⵕ ⵅ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴷ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴰⵡⵙⴽⴰⵔⵏ ⴷ ⵎⴰ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⴰⵡⵙⴽⴰⵔⵏ, ⴷ ⵎⴰⵎⵏⴽ ⵙ ⵜⴽⴰ ⵍⵇⴰⵏⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵜ ⴼ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵢⵓⵎⴰⵏ, ⴱⴰⵛ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵉⵏ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴰⴷ ⴷⴰⵔⵙⵏⵜ ⵜⵉⵍⵉ ⵍⴱⵍⴰⵚⴰ ⵏⵏⵙ. ⵇⴰⵏⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵉⵍⵍⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵓⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵎⵎⴰⵜⵜⵉ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰ ⵏ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴰⴷ ⵜⵏⵜⴰⵛⵔ ⵎⴰⵛⵉ ⵖⵉⵔ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵡⴰⵃⴷⵓⵜ, ⵃⵜⵜⴰ ⵖ ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ. ⵜⵓⵎⵎⴰ ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵉⵙⴰⵏ ⵖⴰⵢⵍⵍⵉ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵖⵉⵔ ⵙ ⵜⵉⵔⵔⴰ, ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵙ ⵡⴰⵡⴰⵍ, ⵖⵉⴽⴽ ⴰⵔ ⵜ ⵥⵕⵕⴰⵏ ⵎⴷⴷⵏ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴷⴷⵖ ⵉⵢⴰ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵅⴼ ⵎⴰⵏⵉ ⵖⵔ ⵜⵉⵡⴹ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵜⴱⴰⴷⵓⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵙⵓⵍ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵢ ⵉⵎⴰⵍ, ⴷ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵉⵙⵙⵏ ⵉ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴰⵙⴽⴽⵉⵍ ⵏ ⵜⵉⴼⵉⵏⴰⵖ. ⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵜⴳⴰ, ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴰ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵃⵎⴰ ⴱⴰⵛ ⵜⵉⴼⵉⵏⴰⵖ ⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏⵜ ⴰⴷ ⴳⵉⵏⵜ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏⵏⴰ ⵔⴰⴷ ⵉⵎⵢⵓⵔⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵖ ⵜⴳⵎⵎⴰⵡ ⵏⵏⵙⵏ. ⵙⵍⵍⵓⵏⴰ ⵓⴽⴰⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴰⵔ ⵜⵜ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵙⵡⴰ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵙⵡⴰ ⵖ ⴱⵕⵕⴰ, ⵓⴽⴰⵏ ⵜⵥⴹⴰⵕ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⵙ ⵉ ⵜⵉⵏⵎⵍ, ⴰⴷ ⵜⴰⵡⵙ ⵉ ⵓⵙⵍⵎⴰⴷ, ⴰⴷ ⵜⴰⵡⵙ ⵉ ⵜⵡⵊⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓⵜⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵜⵉⴼⵉⵏⴰⵖ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵓⵔ ⵙⵙⵏⵏ ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔ ⵜⵍⵍⵉ ⵖ ⵍⵎⴷⵔⴰⵙⴰ. جميع المؤسسات ديال البلاد. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴷⴷⵖ ⵉⴽⵛⵎ ⴳⵢⴰⵔ ⵏ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵜⴳ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⴷⵢⵓ ⴷ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵉ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⵏ ⴹⴹⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ, ⵜⵓⵔⵉ ⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⴹⵀⵕⵏ ⴷⴷⵓⵔ ⵜⵍⴰ ⵜⴱⴰⴷⵓⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵉ ⵣⵀⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ. ⴰⵏⵖⵎⵉⵙ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏⵉⵡⵉ ⵜ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵛⵛⴰⵡⵏ, ⵣⴳ ⵎⵉ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵢⵉⵡⵏ ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵅⴼ ⵓⵄⴷⴷⵓⵍ ⵏ ⵓⵜⵛⵉⵍ ⵏⵖⴷ ⵊⵊⴱⵏ ⵉⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵓⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴽⴽⵉⵏ ⵣⴳ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ, ⵣⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵍⵍⵉ ⵙ ⵜⴱⴷⴰ ⵉⴳⴰ ⴰⵛⴼⴰⵢ ⴰⵍ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⴰⵜⵛⵉⵍ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵅⴼ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⴰⴷ ⴷ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉ. ⵜⵉⵖⴰⵟⵟⵏ ⵜⵜⵔⴱⴱⴰⵏ ⵜⵏⵜ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⴳ ⵏⵏⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵛⵛⴰⵡⵏ, ⵙ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵜⵏⵜ ⵉⵜⵜⵔⴱⴱⴰⵏ ⵜⵅⴰⵕⵚ ⴳ ⵓⵛⴼⴰⵢ ⵏⵙⵏⵜ ⵎⴰ ⵣⴰⴳⵙ ⵙⵙⵏⴼⵄⵏ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ, ⵓ ⵜⴳⴳⴰ ⴰⵎⴽⴰⵏ ⴰ ⵎⴰⵢ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⵊⵊⴱⵏ ⵣ ⵓⵛⴼⴰⵢ ⵏ ⵜⵖⴰⵟⵟⵏ. أنا كنتعاون مع الكساب. ⵏⵜⵜⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⴳ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ, ⵏⵙⵙⴰⵖ ⵣⵣⴰⴳⵙⵏ ⴰⵛⴼⴰⵢ ⵏ ⵜⵖⴰⵟⵟⵏ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⴰⵚⴱⵃⴰⵏ, ⵏⵜⵜⴳⴳ ⵣⵣⴰⴳⵙ ⴰⵊⴱⵏ ⵓ ⴷ ⵉⴽⵍⵓⵙⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵏ ⴼⵔⵓⵎⴰⵊ. كيف ما كتشوفوا هنايا في الواحة هذا كنصنعوا الجبن الخالص من حليب الماعز، وكنصايبوا حتى أنواع أخرين من الفروماج. ⴰⵎⴽⴰⵏ ⴰ ⵣⵉ ⵡⴰⵎⵉ ⵜ ⴳⴳⵉⵏ ⵣⵉ 92 ⵉⵜⵜⵔⴰⵃ ⵉⵔⵏⵏⵉ ⵉⴳⴳⴰⵎ. كاين حاليا واحد 40 ⵏ ⵉⴽⵙⵙⴰⴱⵏ ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵏⵙⵙⴰⵖ ⴰⵛⴼⴰⵢ, ⵓⵔ ⵖⵉⴷⵊ ⵉ ⵏⵅⴷⴷⵎ ⵏ ⴼⵔⵓⵎⴰⵊ ⵏⵣⵏⵓⵣⴰ ⵜ ⴷⴰ ⴳⵉ ⵛⵛⴰⵡⵏ, ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⵟⴰⵏⵊⴰ, ⵓ ⵏⵙⵙⴰⴳⴳⵯⴰⴹ ⵉⵜ ⴰⵔ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴷ ⴹⴹⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ. ⵍⴱⴷⴰ ⵏⵜⵜⴳⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰ ⵏⴰⵡⴹ ⵖⵔ ⵙⵡⴰⵇ ⴷ ⵉⵎⴰⵢⵏⴰ. طنجة، وكنوصلوا حتى التسويق حتى للرباط والدار البيضاء، بحيث كنحاولوا نوسعوا التسويق ديالنا. ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⵊⵊⴱⵏ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴼⵔⵓⵎⴰⵊ ⵖⴰⵙ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉⵢⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⴰ, ⵟⵟⴼⴰⵕⵏ ⵜⵏⵜ ⵓⵔ ⵖⵉⴷⵊ ⵜ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⵄⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵟⵟⴼ ⴰⵎⴽⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵔⵙⵡⴰⵇ. ⵏⴹⴼⵕ ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⴷ ⵣⴰⵀⵔⴰ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ. ⵙ ⵓⵢⴰ ⴷ ⵔⵉⵖ ⵏⵉⵡⴹ ⵖⵔ ⵜⵉⵏⴳⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ, ⵜⵜⴳⴳⵓⵜ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⵕⵎ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⴷ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ ⵄⵟⵟⵓ. ⵏⵓⴷⵊⴰ ⴽⵯⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ ⴰⵍ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ, ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ.